Yeah. Today we are going to share Tinni ni wan owot kelo lok Obaŋa from the book of Isaiah, kun oneno i buk Icaya, chapter 61, Icaya 61, from verse 1 to 3. Ocakke i 1 naka i 3. Amen. Aleluya. My son Dennis will read. Wek wadok kwan oko kan en Icaya 61. Isaiah is one of the major prophets of the Bible. Icaya obedo adwarpiny acel adwoŋ ame tye i Baibul. And his name means the Lord saves. Kun nyiŋe gonyo ni Rwot Obaŋa ame laro. Amen. Aleluya. Hallelujah. Icaya 61:1 te kwanne ni aman. Rwot doŋ te cwayo cunye i koma, pien doŋ okwera me tero amut aber baŋ jo ame owuno, oora me caŋo jo ame cwer cuny owuno, kede rabbi jo ame tye i opii ni bedo agonya, ni obed gini agonya do oko, kede baŋ jo ame otweo i buc, ni bino yabbigi gola oko. 2. Dok orabo pi mwaka ame Rwot bino timo iye jo ber, kede kare me culo kwor Obaŋawa, me kweyo cuny jo ame kumo, oora me miyo jo ame kumo i Cion, oora me miyo jo ame kumo Cion, me miyogi tok kwogo akaka bur, moo wir me yomcuny akaka kumo, ruk me pako Obaŋa akaka cuny agoro. Amen. Hallelujah. Thank you so much. Pwoyo wunu matek. That is the reading, man en, for today. Kwan me nino atinini. Amen. Hallelujah. And we see this scripture being fulfilled in Luke chapter 4 from verse 18 to 21. Ka ineno i Luka cura mere 4:18 naka 21, ineno tyeŋ-ŋi tye ame ocobere iye. When Isaiah was prophesying, i cawa ame Icaya nwa dwaro piny, he was seeing Jesus, en nwaŋ tye aneno Yecu, the Messiah, alar, who was to come. Ame en nwaŋ myero bin. And now we see him himself, Jesus, Aman wan doŋ te neno en Yecu in the book of Luke. I buk a Luka. He himself En, saying, akome te kobo ni, that the Spirit of the Sovereign Lord is on me. Ni Cuny Obaŋa doŋ tye i koma. And he has anointed me to preach the good news En owira me rabo mut aber to the poor baŋ ocan, and to heal the brokenhearted. Me caŋo jo ame cunygi otur. He has sent me En oora, to bind the wounds. Me kweyo, me caŋo bur. And he came to set free the captive. Daŋ en obino me gonyo jo a nwaŋ otweo. And here we see as if Isaiah was showing us the manifesto of Jesus. Wan ote neno Icaya ame anyuttiwa manifesto a Yecu. What Jesus was coming to do, ŋo ame Yecu nwa bino me tiyo, even before he came. Ame en pwod pe daŋ obino. Hallelujah. Hallelujah. And now we are here. Aman wan doŋ en otye kan-ni. In the time that he prophesied. I cawa ame Icaya odwaro piny pire. Because we saw Jesus when he came. Pien wan oneno Yecu i kare ame en obino. He came to fulfill this scripture. Obino te cobo jiri-ni. And when you read that Luke chapter 4, ka ikwano Luka cura 4, from verse 18 to 21, cakke 18 naka 21, he himself said, Yecu akome okobo, that, ni, today this scripture is fulfilled in your hearing. Jiri-ni tin doŋ ocobere i yitwu. Meaning it's no longer a prophecy. Tere ni man doŋ nwo pe dok omedde bedo dwar piny. Meaning it's no longer a promise. Pe daŋ doŋ obedo cikere. He's showing them that the word you have been waiting for has now come to, kun, pass. Nwa nyuttigi ni kop ibedo kuro wunu ni, tini ni doŋ ocobere oko. The one you have been waiting for has now come. Ŋat ame ibedo kuro wunu wokki, otuno doŋ. He's trying to show them, "I've now come to do what they prophesied about me." En tye anyuttigi ni an abino me tiyo ŋo ame odwaro piny iye i koma pire. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Pak wunu Rwot. And he said, En te kobo ni, that the Spirit of the Sovereign Lord is on me. Cuny a Rwot Obaŋa malo doŋ tye i koma. He has anointed me. En otyeko okwera oko. We know that by the anointing, every yoke is broken. Wan oŋeo ni kede wir Obaŋa lodi luŋ tur. Hallelujah. Hallelujah. And here Jesus came. Yecu te bino. And he said, te kobo ni, that God has sent him, ni Obaŋa otyeko ore, to come and bind the broken heart. Me kweyo jo a nwaŋ cuny otur. Not only that, pe ka mano, he, keken, came to preach the good news to the poor. En obino me rabo amut aber baŋ ocan. Those who feel, jo ame winyo ni, it is only God who can satisfy. Obaŋa kene ame twero yeŋogi. You may have everything, iromo bedo jami luŋ, but without God, ento aboŋo Obaŋa, you are very poor. Inwoŋo ibedo acan odoco. You may have everything. Iromo bedo jami luŋ gire. I mean, you may have everything. Akobo ni iromo bedo jami luŋ aluŋa. But without God, ento aboŋo Obaŋa, you are very poor. Nwo can oridi me cel. You are pitiful. Nwo yin icono jo. You are wretched. Nwo yin igoro. Hallelujah. Hallelujah. Because it's only Him. Pien en keken. In Him we have life. Ame i en wan otye kede kwo. In Him we have our being. I en wan obedo kwo. In Him we live. I en wan okwo. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Here we want to see what Jesus came to do. Wan omito neno ŋo ame Yecu obino me tiyo. And by the way, He's already doing even up to now. Yecu tye amedde tiyo naka cawa ni wunu. He started doing it, and He went back to heaven, and He has left us to continue with the work. En obino i lobo, te teko tiyo, te dok oko i polo, aman owekowa kan me medde tiyo. Hallelujah. Hallelujah. So Jesus today is here. Doŋ Yecu tin tye kan. He's telling you, tye ame akobbi, that I'm here to heal your broken heart. Ni an atye kan me caŋo jo ame cunygi otur. I'm here to heal that broken heart. Atye kan me caŋo cuny ame otur. Your heart is broken. Cunyi tye otur. Because of rejection. Pien jo okweri. Because of divorce. Pien jo okweri oko. Because of many things in life. Pi jami apol i kwoni. Because you feel life has no meaning anymore. Icako kene dede iwinyo ni kwo konnyere pe. You feel like you're failing life. Ite tamo ni doŋ piny oloo oko. Jesus has come for you. Ento Yecu obino piri. You are a candidate. Yin aye ibedo dano. For Jesus. Ame Yecu bino pire. He came to heal that heart. En obino me caŋo cunyi-no. He came to bind that wound. En obino me tweyo bur. Remember, there's no medicine for a broken heart. Poyo ni pe tye yattoro pi cuny ame otur. There's no cure for a broken heart. Pe tye yat me caŋo cuny otur. But Jesus said, ento Yecu okobo ni, "I have come." An abino. God has sent me. Obaŋa oora. With anointing. Kede wir. To heal your broken heart. Me caŋo cuny ame otur. To bind that heart. Me tweyo cuny. That is bleeding. Me kweyo cuny a tye acwer. That is always crying. Ame tye akok. And no one knows. A ŋattoro mom ŋeo. But you are crying. Ento koko ni. You are broken. Yin itur. Life is no longer making sense. Ame kwo doŋ pe tye aniaŋi. Because your heart is broken. Pien cunyi tye otur. But Jesus, ento Yecu, He has come, en obino, to bind that wound. Obino me kweyo, to heal that broken heart, me caŋo buro, me caŋo cuny ame otur. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Today, tinni-ni, the good news has come to you. Amut aber obino baŋi. That in every prison, ni buc oko luŋ, that you are in, ame yin itye iye. Maybe you are in the prison of witchcraft. Icako kene itye i jela me tyet. Of sorcery. Nyo me tyet. You are so in a bondage. Itye i twec. In some sort of addiction. Itye ame ginnoro doŋ olidi oko pe romo weki. I'm here bringing you the good news of Jesus. Abino kan akelo amut aber ya i baŋ Yecu. Jesus came to release you from that bondage. Yecu obino me gonyi oko i tweco. He said, "I have come to set you free." En okobo ni, "Abino me gonyi." He said, "I've come to set you free." Kun okobo ni, "Abino me gonyi." To proclaim freedom Me rabo bedo agonya for the captives. pi jo ame otweo. To open the door of prison Me yabo dog jela to the prisoners. baŋ jo a tye i buc. Let me tell you, when the Bible talks about prisoners, Wek akobbi, ka Baibul tye kobo jo a tye i jela, it's not meaning those who are in prison right now. pe tye kobo jo ame tye i jela amanni. It may not mean the physical prison. I cawa okene pe kobo jela wan oŋeo me kome. It may also mean the physical prison. I cawa okene daŋ iromo kobo jela me kom. Because God is able to release you from wherever you are. Pien Obaŋa romo gonyi kannoro keken ame itye iye. Hallelujah. Hallelujah. But here Jesus means Ento kan Yecu tye akobo those who are in spiritual bondage. jo ame tye i te twec me cuny. There are things that have been holding you. Tye jami ame obedo maki. You are a prisoner of sin. Yin ibedo abuc a bal. And you cannot come out of it. Daŋ pe iromo ya i kom bal-lo. He is saying, En tye akobo ni, "I have come to open your prison." Abino me yabo dog jela. To bring you out. Me keli oko. So that you are free. Me wek ibed agonya. To proclaim that you are free. Me kobbi ni yin itye agonya. No longer a prisoner. Pe doŋ ibedo abuc. That is good news Man amut aber. that Jesus has brought to you today. Yecu keli tinni. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Pak wunu Rwot. Amen. Amen. He said, En okobo ni, "I have also come an dok abino to release you from darkness." me gonyi oko i col piny. You have been walking in darkness. Ibedo wot i col piny. The Bible says Baibul kobo ni, that whoever sins ŋattoro keken otimo bal walks in darkness. wot i col piny. And the truth is not in him. Ateni mom iye. And there's no light. Daŋ kwo pe iye. Because Jesus is the light. Pien Yecu en obedo lero. Today, tinni-ni, Jesus, Yecu, has come. Obino. You know, where there's light, Iŋeo kwene lero tye iye, there's no more darkness. col piny pe. Darkness cannot exist where there's light. Col piny pe romo medde bedo kan ame... So Jesus, who is the light, has come. Doŋ Yecu obedo lero tuno. He has come to cast away the darkness that has been over you. Yecu obino me ryemo col piny ame obedo wumi-no. Hallelujah. Hallelujah. Remember, when you are in darkness, Poyo ka itye i col piny, you cannot see. pe iromo neno. Do you believe with me? Iye wunu? When you walk in darkness, you cannot see. Ka iwoto i col piny, pe ineno ŋo a tye i nyimi. You are like blind. Itye bala ato waŋ. But Jesus is the light Ento Yecu obedo lero that will make you see. ame amiyi neno. That will make you see the truth. Ame amiyi neno ateni. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Pak wunu Rwot. So he has come Doŋ Yecu obino to deliver you me gonyi from darkness, oko i col piny, from captivity, me gonyi oko i twec, from prison. Me gonyi i jela. Hallelujah. Hallelujah. What a wonderful God. Obaŋa dit nadi. Remember, he loves you. Poyo ni en mari. Remember, he loves you. Poyo en mari. Hallelujah. Hallelujah. These are the words of Jesus. Man en kop ame Yecu kobo. He came, en obino, to proclaim obino me rabo the acceptable year of the Lord. mwaka ame Rwot oyero. The year of favor. Mwaka me timo jo ber. The year of salvation. Mwaka me lar. And this is the time of salvation. Kun man en aye cawa me lar. Hallelujah. Hallelujah. The time of grace. Cawa me kica. That God is extending his grace to you. Ame Obaŋa cwalo kica mere baŋi. That Jesus is requesting you. Ame Yecu tye abako doge boti. That Jesus is sending his invitation to you. Ame Yecu tye acwalo lwoŋo mere boti. He is saying, Tye akobo ni, "Come, bin ba. Come to me, bia bota, and I will save you. Ate lari. And I will give you rest. Ate miyi weo. And I will deliver you. Ate gonyi. And I will set you free." Ate miyi bedo agonya. Hallelujah. Hallelujah. This is the year Man en mwaka, of the Lord's favor. mwaka me dwaro a Rwot. God has sent him Obaŋa ore to proclaim me rabo the year mwaka, of the Lord's favor, mwaka me dwaro Obaŋa, of the Lord's salvation. mwaka me larre. And this is the time. Kun man en aye cawa. Hallelujah. Hallelujah. Remember, not only that, Poyo pe mano keken. He also came En daŋ obino, to proclaim obino me rabo the year of vengeance mwaka me ŋolo kop, of our God. mwaka me culo kwor Obaŋawa. As it is the time of salvation, Kit ame obedo kede caa me larre, remember the time of judgment will come. poyo ni caa me ŋolo kop abino. Now is still the time of grace. Man pwod caa me kica. Now is still the time of favor. Man pwod cawa me dwar. Now there's no more problem. Man doŋ peko pe. Come as you are. Bin kit itye kede. And let me tell you, time will come. Ento wek akobi cawa bino. Will be the time for judgment. Cawa me ŋolo kop te tuno. For those who have rejected the grace of God. Pi jo ame okwero kica Obaŋa. For those who have rejected the gift of God, Pi jo ame okwero mot Obaŋa, who is Jesus Christ, ame obedo Yecu Kricito, whom he has offered ame en ojalo freely to us. nono baŋwa. Come and save us. Me bino larowa. Praise the Lord. Hallelujah. So he came first to proclaim the year of favor. Me acel en obino me rabo pi mwaka me dwar. To proclaim the year of grace. Me rabo mwaka me kica. And we are in the dispensation of grace. Wan otye i kare me kica Obaŋa. Hallelujah. Hallelujah. And the time is now Cawa doŋ en for your salvation. me larre ni. Time is now. Cawa en. God is extending his grace. Obaŋa tye cwalo kica mere boti. God is extending his grace to you. Obaŋa tye cwalo kica mere boti. He's extending his hand to you. Tye cwalo ciŋe baŋi. Inviting you. Tye alwoŋi. Come. Bin. And I will give you rest. Ate miyi weo. And I will deliver you. Ate gonyi. And I will remove you from prison. Ate kwanyi oko i jela. I will set you free. Abino miyi bedo agonya. And be free indeed. Ite bedo agonya odoco. Hallelujah. Hallelujah. But remember also Ento dok ipoyo that there is a day ni nino tye abino called the day of vengeance. Ame olwoŋo ni nino me culo kwor. Called the day of judgment. Ame olwoŋo ni nino me ŋolo kop. When God will judge. Ame Obaŋa bino ŋolo kop. No matter what you are doing now. Aboŋo paro ŋo ame itiyo i cawani. Now you can do whatever you want. I cawani iromo tiyo ŋo ame imito. You can do whatever you want. Iromo tiyo ŋo ame imito. But that time when it comes, ento ka cawa-no otuno, I can tell you, akobbi ateni, you will not escape it. Pe ibino bwot iye. If you don't accept the grace of God. Ka in pe ijolo kica Obaŋa. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Pak wunu Rwot. Just as the time of freedom is now. Kite ame cawa me gonyere en. The time of salvation is now. Cawa me larre en. The time of grace is now. Cawa me kica en. The time of judgment will come. Cawa me ŋolo kop abino. The time of vengeance will come. Cawa me culo kwor abino. Where God will repay. Ame Obaŋa bino culo kwor. Those who have rejected his grace. Jo ame okwero kica mere. Those who have rejected his kindness. Jo ame okwero ber cunye. Who have rejected his gift. Jo ame okwero miccere. Is Jesus Christ. Ame obedo Yecu. That's why Jesus is saying, En omiyo Yecu tye akobo ni, that he has sent me. En oora. He did not come on his own. Pe obino pire. He is sent by God. Obaŋa en oore. Come and deliver us. Me bino larowa. Come and set us free. Me bino gonyowa. To come and bind that wound. Me bino kweyo bur. That inner wound. Bur ame tye i yi-no. That brokenness. Bur ame otur. Your heart which is crushed. Cunyi ame otur. And you feel you are beyond repair. Ame iwinyo doŋ pe iromo yikere. Let me tell you, Jesus said, akobbi ni Yecu okobo ni, I have come, abino, to bind those wounds. Abino me kweyo buro. To heal that broken... Abino me caŋo cunyi ame otur. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Give the Lord a hand wherever you are. Ŋattoro kan itye iye, bap ciŋi, pwoyo Obaŋa. And clap your hands and thank him. Ipwoyo Obaŋa pi cwalo Wode. What a wonderful God he is. Obaŋa dit nadi. Thank you. Opwoyo. Another thing he came to do, gin okene ame en obino me timo, the Bible says, Baibul kobo ni, he came to comfort, en obino me kweyo cuny, all who mourn. Jo luŋ ame kumo. Now you are mourning. Aman itye kumo. Because of the loss of something. Pi ginnoro ame irwenyo. Maybe because you have lost your dear one. Nyo cawa okene irwenyo dano ame imaro. Maybe you have lost your business. I cawa okene irwenyo cato wil. You have lost something so dear to you. Irwenyo gin a pire tek boti. And you are mourning over it. Itye doŋ ikumo pire. Jesus has come, Yecu obino to heal you, me caŋi, to comfort your heart, me kweyo cunyi, from that mourning. Iya i kumo-no. Hallelujah. Hallelujah. Will you accept the comfort of Jesus today? Ce ibino gamo kweyo cuny ame Yecu okelli tinini? Hallelujah. Hallelujah. The next one, gin okene, the Bible says, Baibul kobo ni, to provide, en obino me miyo, to those who grieve. Baŋ jo ame kumo, those who are grieving, jo ame tye i para, you are crying, itye i koko, your tears cannot be seen. Pig waŋi ŋat aneno mom. Hallelujah. Hallelujah. But inside of you, ento i yi kuca, you are grieving. I tyelo me cunyi nwoŋo tye kumo. Hallelujah. Hallelujah. The Bible says, Bible kobo ni, Jesus has come, Yecu obino, to provide, obino me miyo, to bestow on you, obino me dwogo baŋi, crown of glory, tok me kwogo, crown of beauty, tok me cilo, instead of ashes. Akaka buru. Hallelujah. Hallelujah. He has come, en obino, to bestow oil of gladness, obino me kelo moo me yomcuny, instead of mourning. Akaka kumo. Will you accept, ce ibino jolo moo, a gallon of gladness, ibino jolo moo me yomcuny, that Jesus is giving you today? Ame Yecu tye amiyi tinini. Hallelujah. Hallelujah. He also says, en daŋ okobo ni, "I've come to give you a garment of praise." An abino me miyi ruk me pak. Hallelujah. Hallelujah. Instead of despair. Akaka ruk me goro. Praise the Lord. Amen. As I told you, kite ame akobbiwu kede, Jesus said, Yecu okobo ni, that God has sent me. Ni Obaŋa oora. He has anointed me. En otyeko wira. To preach the good news. Me rabo amut aber. To the poor. Baŋ ocan. Those who feel, jo ame winyo ni, they need God. Gin omito Obaŋa. Those who feel, jo ame winyo ni, their life is not complete without God. Kwogi aboŋo Obaŋa nwoŋo pe tye ocobere doco. Hallelujah. Hallelujah. Those who feel, jo awinyo ni, inside them, i yigi kunnu, they need God. Gin omito Obaŋa. They are thirsty. Gin oryo odiogi. They are hungry. Kec tye onekogi. For God. Pi Obaŋa. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus has come. Yecu obino. Today. Tinini. Praise the Lord. Amen. And here we see in the book of Psalms, oneno i Jabuli, 34 verse 18. Jabuli 34:18. The Bible says, Bible kobo ni, that God is close to the brokenhearted. Ni Obaŋa cok baŋ jo ame cunygi otur. You may think, iromo tamo ni, that you are alone. Itye keni. Some people, jo okene, you are too much broken. Yin doŋ itur atek. And you have given up in life. Adada ijalo oko kwoni. Some people, you want even to kill yourself. Jo okene daŋ imito nekere piri. You want to hang yourself or even commit suicide. Imito ni ideyi adeya. But let me tell you, ento wek akobbi, Jesus is here for you. Yecu tye kan piri. To give you the peace you need. Me miyi kuc ame imito. To heal you. Me caŋi. To give you the life you need. Me miyi kwo ame imito. Remember, he's the only one. Poyo ni en kene. Who came to give us life. Ame obino me miyowa kwo. And give us life in his fullness. Te miyowa kwo opoŋo doco. Abundant life. Kwo lapakino. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Pak wunu Rwot. If you think, ka itamo ni, it is finished. Otum doŋ oko. If you think, ka itamo ni, there's nothing now left for you, mom doŋ tye gin odoŋ boti, Jesus is still here for you. Yecu pwod tye kan piri. He still can do great things for you. En pwod romo tiyo jami adoŋo piri. He still can open doors for you. En pwod romo yabbi yo. Hallelujah. Hallelujah. You can read that Psalms 34, iromo kwano Jabuli 34, verse 18. Tyen 18. Rwot cego acega i jo ame tweo cunygi, ame tweo cwer cuny. En laro jo ame cunygi ton. God is close to the brokenhearted. Obaŋa cego acega kede jo ame tweo cwer cuny. And to those who grieve. Baŋ jo ame cunygi ton. And you think you are alone. Ka itamo ni tye keni. You think God has rejected you. Itamo ni Obaŋa ojali oko. You think God doesn't care about you. Itamo ni en mom paro piri. Maybe you think God doesn't know you even. Cawa okene itamo ni en mom ŋeyi. But here the word of God is saying, Lok Obaŋa tye akobo ni, God is close to you. Rwot cego acega kedi. He longs to heal your heart. En mito caŋo cunyi. He longs to have your heart. En mito bedo kede cunyi. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Pak wunu Rwot. And the Bible says, Bible kobo ni, that God heals the brokenhearted, ni Obaŋa caŋo jo a cunygi otur. And binds up their wounds. Eka te caŋo burgi. We can see that in Psalms 147. Oromo neno i Jabuli 147. Verse 3. Tyen 3. You read. Jabuli 147 tyen 3. Amen. Oyabi. Okay. Number 3. Jabuli 147 tyen 3. Jo ame cunygi cwer, en ceggi kedgi. He is close to them. Dok tweo waŋ burgi oko. He binds their wound. Hallelujah. That is what God has come to do today. Man ŋo ame Obaŋa obino me tiyo tinini. Hallelujah. Amen. But will you allow him do it in your life? Ento ibino ye ye tiyo i kwoni? Will you give him your heart today? Ibino yabo cunyi baŋe? Hallelujah. Hallelujah. He came to bind those wounds. En obino me tweyo waŋ buro. Hallelujah. Amen. He comes to heal that broken heart. En obino me caŋo cuny acwero. To somebody. Ŋattoro. Your heart is broken. Ame cunyi otur. You feel you have been rejected. Ame iwinyo daŋ bala okwero oko. You feel you have been rejected. Iwinyo ni okwero oko. You feel you have been cheated. Iwinyo ni otye oceri. But God Ento Obaŋa is saying, otye akobo ni, "I can give you a new life. An aromo miyi kwo anyen. I can change your life. Aromo loko kwoni. I have a new life for you." Atye kwo anyen piri. Today, Tinini, Jesus, Yecu, he came, obino, to heal that broken, obino me, heart. Caŋo cuny ame cwero. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. There is hope. Gen tye. There is hope. Gen tye. Don't give up. Mom ijali. There is hope. Gen tye. God has something better for you. Obaŋa tye gin aber piri. God something better for you. Obaŋa tye kede gin aber piri. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Pak wunu Rwot. Today, tinini, he's stretching forth his hand. En tye oryeyo ciŋe. And he's saying, Tye akobo ni, "Give me your heart. Miya cunyi. Give me your heart. Miya cunyi. I want to heal your heart. Amito caŋo cunyi. I want to restore you. Amito dwogo gin irwenyo. I want to restore your heart." Amito ni adwogo cunyi. Today, tinini, he wants your heart. En tye amito cunyi. Will you give him your heart? Ce ibino miyo cunyi baŋe? Do not give up. Pe ijali. Do not think of killing yourself. Pe itam me nekere oko. Do not think of even committing suicide. Pe itam me deye. God has a better plan for you. Obaŋa tye yuba aber piri. The Bible says, Baibul kobo ni, "For I, the Lord, Pien an Rwot Obaŋa, knows the plan I have for you. Aŋeo yuba ame atye kede piri. Plans for your welfare. Yuba me timi ber. And not for evil." Mom me timi rac. This one means Man tere ni, you don't know yin mom iŋeo, the plan that God has for you. Yuba ame Obaŋa tye kede piri. And because you don't know, Dok pien yin mom iŋeo, the only thing you are left with is to trust him. Kar ŋo ame idoŋ kede, obedo me genne. Because you don't know. Pien yin mom iŋeo. He said, "I, the Lord, know." En okobo ni, "An Rwot aŋeo." Don't say you know the plan. Pe okobo ni yin iŋeo luŋ. He said, "I know." Okobo ni, "An Rwot aŋeo." Even you may not know. Tere ni yin pe iromo ŋeyo. But you can trust him. Ento iromo genne. To take you there. Me teri iye. Hallelujah. Hallelujah. Give him praise. Iromo lego. Hallelujah. Amen. He has a better plan for you. En tye yuba aber piri. He wants to save your life. Tye amito laro kwoni. He wants to give you life. Tye amito miyi kwo. He wants to give you abundant life. Tye amito miyi kwo lapakino. Remember, nothing in this world can satisfy you. Poyo mom tye ginnoro i lobo ni aromo yeŋi. Nothing can satisfy you. Mom tye ginnoro aromo yeŋi. We have seen people with everything. Wan oneno jo a tye jami luŋ. But they don't have peace. Ento pe kuc. They even don't sleep. Pe daŋ onino. Oh, Ama. Jesus is here. Yecu tye kan. He said, "I give you my peace." En okobo ni, "Amiyi kucca. The peace that the world cannot give." Kuc ame lobo mom romo miyi." Hallelujah. Hallelujah. He is here to give you the peace you need. En tye kan me miyi kuc. He is here to give you the joy you need. Tye kan me miyi yom cuny. He is here to give you. Tye kan me miyi. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Pak wunu Rwot. Praise the Lord. Pak wunu Rwot. Doesn't matter Mom paro what has happened. Ŋo ame otye iye. You are rejected. Ame okweri. Doesn't mean God has rejected you. Pe tere ni Obaŋa okwero oko. You have been divorced. Onyo, doesn't mean, cwari okwero oko, that's the end of you. Pe tere ni. Oh, he still loves you. En pwod mari. He cares for you. Obaŋa pwod mari. He's saying, "Give me your heart." En tye akobo ni, "Miya cunyi." And I will heal your heart. Eka ate caŋo cunyi. Give me your heart. Miya cunyi. And I will heal. An ate caŋo. And I will heal it. An ate caŋo. And I will heal it. An ate caŋo. Today, tinini, he is saying, en tye akobo ni, "Give me your heart." "Miya cunyi." And I will heal. Ate caŋo. And I will restore. Ate dwogo. And I will show you a better path. Ate nyutti yo aber, yo aber. Hallelujah. Hallelujah. You think it is finished. Itamo ni otum. He's going to show you a better way. En anyutti yo aber. Today, tinini, will you give him your life? Ce ibino miye kwoni? Today, tinini, will you give him your life? Ce ibino miye Obaŋa kwoni? Will you give him your heart? Ibino miye Obaŋa cunyi? He's stretching forth his hand. En oryeyo ciŋe. Remember, he came, poyo ni en obino, to proclaim, me rabo, the year of the Lord's favor. Mwaka me dwaro Obaŋa. The year of the Lord's salvation. Mwaka me larre Obaŋa. The year of the Lord's grace. Mwaka me kica Obaŋa. That he has extended his hand to save. Ame en oryeyo ciŋe me laro jo. He's saying, en tye akobo ni, "Come as you are, bin kit itye kede, and I will save you." Abino lari. But it will not be like that. Ento pe abedo amanno. On the day of vengeance. Nino me, on the day of judgment, culo kwor. Nino me ŋolo kop. For those who have rejected, pi jo ame ojemo i koma. The free gift of God. Pi jo ame okwero mot Obaŋa. The grace of God. Jo ame okwero kica Obaŋa. So today is your day. Doŋ tinini en ninoni. Today is the opportunity. Tinini en aye arideni. That he has given you. Ame en omiyi. Remember, poyo. Only this one happened. Man tye keken. So long as you are still breathing. Ka yin pwod itye iweo. The moment you cross over, ka doŋ yin idok oko tuŋ ca, that grace ends there. Kica-no tum oko. And you don't know when, pe doŋ iŋeo awene, you are going to leave this earth. Awene ame yin iya i lobo man. You don't know when. Pe iŋeo. Give him your life today. Miye kwoni tinini. Give him your heart today. Miye cunyi tinini. He longs to heal that heart. En mito caŋo cunyi. He longs to give you abundant life. En mito miyi kwo a perakino. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Clap your hands to Jesus. Bap ciŋ pako Obaŋa, bap ciŋ pako Obaŋa. Praise the Lord. Hallelujah. What a good God. Obaŋa ber nadi. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maybe you have lost your dear one. Icawa kene irwenyo dano me amara. And you think there's nothing left of you. Ite doŋ itamo ni gin odoŋ pe. You think that's the end of you. Itamo doŋ itum oko. Maybe you have lost a breadwinner. Icawa kene irwenyo papo. And you think there's nothing left. Ite itamo doŋ gin odoŋ pe. There's good news for you today. Amut aber tye. The good news is, amut aber tye ni, God is there for you. Obaŋa tye piri. A father to the fatherless. En obedo papo atin kic. A husband to the widow. En obedo cwar mon to. The whole God, Obaŋa, has accepted, oye, to be your husband, me bedo cwari, to be your defender, me bedo ŋat a cuŋ piri, to be your redeemer, me bedo alari. Who can be compared to him? Ŋa ame oromo poro kede Obaŋa? Oh, no. Pe tye. He's greater than any man. En dwoŋ lo ŋattoro luŋ. He's greater than any treasure in the house. En dwoŋ lo ginnoro luŋ. Praise the Lord. Hallelujah. He has a replacement for you. En tye kede gin aber piri. Glory be to God. Kwogo baŋ Obaŋa. Who lives forever and ever. Ame kwo pi naka. Father, we give you praise. Apapa, omiyi pak. Today, tinini, give him your heart. Miye cunyi. Give him your life. Miye kwoni. In the name of Jesus, i nyiŋ Yecu Kricito, we give you praise. Omiyi pak, Aba. Thank you so much. Opwoyo, Rwot. At this time, i cawa ni, we want to give you the opportunity, wan omito ni omiyi aride, to give your life to Jesus. Me jalo kwoni bot Yecu. Let me tell you, wek akobbi, this Jesus has changed us. Yecu-ni olokowa. This Jesus has changed us. Yecu-ni olokowa. And we have this life. Dok wan otye kede kwoni. We are not just here preaching what we don't know. Wan pe otye ka okobo gin a pe oŋeo. We are here to testify what he has already done, otye kan me miyo caden i ŋo ame Obaŋa otio. Hallelujah. Hallelujah. This is not what we were before. Wan nwoŋo pe otye kite con. But God has done great work in us. Ento Obaŋa otio tic atek i kom kwowa. Whatever you see in us, ginnoro luŋ ame ineno, it's only God. Obaŋa kene. And I can tell you, aromo kobbi. He can do it for you. En romo tiyo piri. He can do it more. En romo tiyo adwoŋ. Wonderful things. Adwoŋ akato. Even beyond what you think. Akato ŋo ame itamo. Or even imagine. Ŋo ame itamo. Give him your life today. Miye kwoni tinini. Trust him with your heart. Gen Obaŋa kede cunyi. Hallelujah. Hallelujah. Maybe you think, icawa kene itamo ni, nobody cares. Ŋat a pari pe. And you cannot tell anyone. Pe iromo kobbi ŋattoro. The pain which is in your heart. Peko atye i cunyi. But let me tell you, ento wek akobbi, Jesus is here today. Yecu tye kan piri. Tell him that pain. Kobbe remmo. Show him the pain. Nyutte rem. To somebody you have to forgive. Bot ŋattoro-no myero yin tim kica. You have to forgive. Myero koŋ icak itimo kica. And God will forgive you. Obaŋa te timi kica. And your peace will be restored. Kucci te dwogo. Somebody you have to forgive. Ŋattoro myero itim jo kica. Somebody you have to forgive. Tim ŋattoro kica. And God will forgive you. Obaŋa te timi kica. And God will open your doors. Obaŋa te yabbi gola. And you will see the abundant life. Yin ite neno kwo a perakino. Oh, we love you, Jesus. Omari, Yecu. We give you praise. Omiyi pak.